Autodocumentación audiovisual de la lengua ayok y la cultura del municipio de Totontepec. Ya, a̱ts xa Gila Flores, ax mits ti tse'e mxa̱a̱j? A̱ts xa Antonio Contreras Agustín. Pats nila. Bueno. Hala me tiki kuha suhit mara. Ja pu̱j, xa pu̱j ta̱'ku̱ ixe'e. Pi'k dalia, pi'k pu̱jam je'e ve'e. Pi'k rosas, va'ajts tse'e ixe'e. Tsoj xim vyaampa para ve'e, este, vintsoj ku ve'e viijn ya pyu̱j, ax tsooyip tse'e ve'e ixe'e je'e tse'e. Jadu̱'u̱m xim yajatsuniva. Ya̱'a̱ dalia, tsoj dalia. Ya̱'a̱ tsoj dalia, yaja. Xa ja gladiola. Ko gladiola tse'e. Ixe'e, va'ajts tse'e kumo̱kx, pero ka'anum tse'e xyam pyu̱j. Va̱'num ya̱'a̱ para septiembre, octubre, para Todos Santos ya̱'a̱ du̱'apa̱ja. Ixaja ya̱'a̱ rosas xam va'ajts tse'e, pi'k tsapts rosas. Ixe'e. Tsapts rosas. Ax ya̱'a̱ dalia, po'ts dalia. Xa jado'k, va'ajts tse'e crisantemo. Jado'k may nax jam jap nisum. Ax tsoj jitam ixe'e ooy. Jap xa ya̱'a̱ jam. Xim xi pu̱j, va'ajts tse'e ve'e poo'p xuu'k, yajitam tse'e kukajpu̱n ya̱'a̱, ya̱'a̱ ve'e ap ok pu̱j anam ya̱'a̱, ve'e jajam ya̱'a̱ ve'e it. Xa ya̱'a̱ jado'k pu̱j, va'ajts tse'e ve'e clavel. Pi'k clavel ya̱'a̱ ve'e nay yajit tse'e kukajpu̱n pu̱j ya̱'a̱. Yajam ya̱'a̱, ka'a ya̱'a̱ jekum tse'e. Ixa, va'ajts tse'e du̱tuk xe'e jada anturio. Pero ya̱'a̱ ka'a tse'e kyukajpu̱na ka̱x ve'e ya̱'a̱ nam ya̱'a̱ jayu du̱yakje'ya nam pu̱j ya̱'a̱ ya para ya kajpu̱n ka̱jxm. Xa jado'k, va'ajts tse'e crisantemo. Jaty tse'e ve'e poo'p, jaty tse'e ve'e po'ts jada, jaty tse'e pi'k tsa̱'a̱. Pero ya ve'e it tse'e yan ma̱a̱t ya pi'k po'ts ve'em ta̱ kyutokin ja pi'k tsa̱'a̱. Geranio. Ixe'e, yajit ve'em je'e, yajit pu̱jam. Jajam ya̱'a̱ yaja kukajpu̱n. Ixe'e, nay jajam ya̱'a̱ ve'e ixe'e geranio. Kooji ya̱'a̱ ve'e tyikut xi vyin'ix. Ixe'e, tsapts rosa tse'e. To'o tsapts. To'o tsapts tse'e. Xa color de rosa tse'e. Xa ya̱'a̱ rosas. Xa ya̱'a̱ jiak pa̱ juvan rosas tse'e. Ixe'e ya̱'a̱ rosas, pi'k poo'p, pi'k va'ajts tse'e, ixe'e pi'k medio vinpo'ts jaty. Jete̱ mam je'e ve'e pyu̱jiva. Ixe'e a̱te̱ uk pu̱j, ixe'e vay tse'e mnendij campana pu̱j, jika̱x xa ya̱'a̱ juu' pu̱ yakvay, yakta̱a̱yp jats tse'e du̱yaktsajupu̱k ya̱'a̱ tek viink. Yaja. Xa begonia tse'e ve'e, xa ya̱'a̱ nay je'eva ya̱'a̱ poo'p, pues. Xa va'ajts tse'e juu' yuk apu̱j, ka'a tse'e xyam tii pyu̱j, pero pi'k po'ts tse'e ve'e pyu̱j, ka'a ya̱'a̱ jatum jayu du̱tijtup amaxu̱n ja orquídea. Xi nay yuk ajuk pu̱jpa tse'e ve'e kooji ve'e ku ve'e ya̱'a̱ pyit. Du̱tuk xe'e jada amaxu̱n cuna de Moisés, pero va'ajts tse'e yukpa pu̱j tse'e ve'e ayook. Jadu̱'u̱m tse'e ya ntsu̱u̱na, jadu̱'u̱m tse'e ya pi'k pu̱j ma̱a̱t nay ya'ojotajan ma ve'em tuk'atu̱va vintsoj ya̱'a̱ ve'e tsoj uk pu̱j jadu̱'u̱m jap jimva tu̱kx na'ixa ne̱ kova vintsoj ya̱'a̱ yaja y Dios nyaax kyajpu̱n ya, y como xim jayu chu̱u̱nada, vintsoj ya̱'a̱ xi pi'k ta̱jkta, vintsoj ve'e xi añukojmit tyu̱jk a̱a̱v tsi'k jada, añukojmit tyu̱jkta. Ve'em yaja va joma ve'e yaja ta xa kyajp kyaxa̱ja, va ve'e yaja ap ok tyaandi, ya na̱a̱j ka̱jxm du̱tijta ve'e ma̱jmaydi, jats je'e ka̱x yaja tyaany ya̱'a̱ kajpu̱n ku ve'e yaja ya na̱a̱j ojts du̱paatta ku ve'e kyuva̱jki nixim ava̱tso. Xa xa ma ya̱'a̱ pu̱j. Va'ajts tse'e ve'e xe'e Elia. Xi nay yuk ajuk pu̱jpa tse'e ve'e kooji ve'e ku ve'e ya̱'a̱ pyit. Va'ajts tse'e yukpa pu̱j tse'e ve'e ayook. Xim jada, va'ajts tse'e, este, agapantli, xi poo'p. Agapantli pu̱j. Xim jada agapantli pu̱j. Xa va'ajts tse'e jado'k pu̱j. Xa pero ka'a tse'e kyukajpu̱na. Xa va xa ya̱'a̱, este, me̱jtspa pu̱j. Ka'a tse'e nnu̱java pa̱n ti xa va ya̱'a̱ mdu̱nantuk, xa jada cepillo. Xa margarita pu̱j tse'e. Ya̱'a̱ kukajpu̱n pu̱jam tse'e. Yajam ya̱'a̱. Jadu̱'u̱m jam ya̱'a̱ ve'e, este, ap ok. Ya̱'a̱ pyu̱ja xim xe'e, margarita. Tulipán tse'e, xi ja. Xe'e ka'a tse'e kyukajpu̱n pu̱ji. Jayvap pu̱j ya̱'a̱ xe'e. Xe'e juu' yaka̱jxtup, xe'e tum hortensia, xe'e tum hortensia. Ixe'e toojva̱k xa ya̱'a̱ ve'e, va'ajts tse'e yukjootpit pu̱jva ya̱'a̱, ka̱jxm ya̱'a̱ pyu̱j, ku̱p ka̱jxm ya̱'a̱ pyu̱j. Nay je'eva tse'e ixe'e. Tum toojva̱k ya̱'a̱. Jadu̱'u̱m, va'ajts tse'e y'it ku̱p ka̱jxm. Ixa ja ya̱'a̱, nay je'eva tse'e. Jadu̱'u̱m tse'e ve'e tyu̱'u̱, jadu̱'u̱m tse'e pyu̱j. Ku̱p ka̱jxmam ya̱'a̱ ve'e nya tse'e, ka̱jxmam ya̱'a̱ ve'e it. Xa jado'k pu̱j va'ajts tse'e, naax va'kx pu̱j. Yakja̱'kxp tse'e ya̱xk. Jadu̱'u̱m tse'e jayu ya añukojmit tsu̱u̱na. Ya ve'e Añukojm du̱xa̱a̱ja, ya̱'a̱ tse'e ja kajpu̱n, añukojmit kajpu̱n. Kumaandak naadijits a̱tse'e yaja, xa ve'e ta̱mu molino juu' kajpu̱n ya. Oy a̱ts du̱nnatsa̱k ku a̱ts nkajpu̱n ntsu̱u̱na, vinxu̱p a̱ts nkajpu̱n ntsu̱u̱na. Oy a̱tse'e ya du̱nnatsa̱k, du̱ntsojjava, du̱nkukojtsja Dios. A̱tse'e yaja Nte'yam yamaaxu̱tmo, a̱tse'e ya vyinjap tse'e ka̱x tsoj ya̱'a̱ kajpu̱n. Ve'em a̱ts nva'añ pa̱n pa̱n jekum tsu̱u̱nidup, pa̱n pa̱n jekum ayoovu̱n du̱yaknaxtup, jats Dios vya'anu̱t jats jya'aydinit, jats nay ve'em tsu̱u̱nidup ax na xa a̱ts ntsu̱u̱na yaja. Kajpu̱n ntsu̱u̱na yaja, na xa na xa yaja. Kajpu̱n ka̱jxm n'it jo'n, tsoj, yakxon, ma̱kk tso'ts. Oy joot, tsoj joot, ve'em tse'e myiindinit, jya'aydinit pa̱n pa̱n jaty tse'e jekumda. Jats nay ve'em xu̱p jyoojntykiduvat ax jo'n a̱ts, a gusto, tsoj, yakxon.